Di tazwara, ad ssutreɣ deg-wen dqiqa n tsusmi ɣef ṛṛuḥ n yiwen i yettusemman d yiwen, yiwet gar tgejda n yidles aqbayli, n yidles amaziɣ, zemreɣ ad iniɣ idles amaḍlan neɣ culture universelle, wagi d Muḥya, fell-as yeɛfu Ṛebbi. Tanemmirt. Imi d-nɛedda nmugger unṣiben neɣ les officiels, mačči d aɛeṭṭi nɛeṭṭel, d nekkni ur nebɣi ara ad nili gar-asen, acku ɛla xaṭer ar ɣur-neɣ Muḥya d win yennuɣen mgal adabu-agi amesbaṭli, mgal leḥkem-agi, imi ara nwali igensasen, les représentants n udabu-agi, i s-igezmen awal, i t-yessawḍen ad yenfu seg wakal i d-yefruri, usan-d ad as-rren tajmilt i wakken ad ssizdgen iɣsan-nsen s yisem n urgaz yecban wagi, ayagi ur yettuneqbal ara. Ɣef wayagi, aqbel ad d-awiɣ awal fell-as, ad greɣ tiɣri i tiddukliwin tidelsanin, les associations culturelles, i tjemmuyaɛ n tuddar, les comités de village, i wakken ad d-kksen irgazen-nneɣ, tlawin-nneɣ gar tuccar n udabu-agi amesbaṭli. Ur ilaq ara ad ɛemmden ad d-ttasen wigad i ten-inekkren, wigad i ten-irekḍen, wigad i ten-ineqqen, i wakken ad ssizdgen iɣsan-nsen s tezdeg, s yiseɣ n Muḥya d wigad i t-yecban. Tagi d tamenzut. Tis snat, iɣaḍ-aɣ aṭas lḥal. Muḥya yennuɣen ɣef yidles-nneɣ, ɣef tjaddit-nneɣ, ad d-naweḍ ar dagi ur d-nettaf ara ula d yiwen usenǧeq amaziɣ. Tagi ur yettuneqbal ara. Tis snat, newweḍ-d ɣer dagi, ur d-nufi ara tizlatin i cnan icennayen-nneɣ imeqqranen s isefra n Muḥya. S tigad-agi i ilaq ad aɣ-d-qablen, s Berzidan, s Berwagiya, s Umẓerti, mačči s wiyaḍ. Ur tent-id-rran ara acku d Ferḥat Imaziɣen Imula i tent-yecnan. Bɣut neɣ agit, d Ferḥat Imaziɣen Imula i yecnan isefra swayes yettwassen Muḥya. D wigi i d imdukal-is, mačči d chef de daïra neɣ d Lhadi Weld Ɛli d-yusan ass-agi ɣer dagi. Awal ɣef Muḥya d win ara yiɣzifen. D acu, ad neɛreḍ kan ad nessifer fell-as ameslay, ɣas ulamma i kra ara d-nini fell-as drus. Muḥya d yiwet gar tgejda ideg yers yidles aqbayli, ideg yers yidles amaziɣ. Ur yelli ara kan d amedyaz, yella daɣ d argaz n umezgun, yella daɣ d win yefkan udem amaḍlan, une dimension universelle, i yidles-nneɣ. U yella d ameɣnas, d win yennuɣen i wakken Lezzayer n tugdut, Lezzayer n tmaziɣt, Lezzayer n yizerfan n umdan ad d-tifrir, ad tidir. Nezmer ad d-nini d Muḥya i igan lsas i umezgun amaziɣ s umata. Ltiyaṭr amaziɣ d netta i t-id-ixelqen. Agad ur neẓri ara, ilaq ad teẓrem belli deg useggas n 1973 yettekki di terbaɛt-nni n inelmaden, les étudiants, i iruḥen ɣer Tunes. Tarbaɛt-agi i iruḥen ɣer dinna ttekkin di tfaska tagraɣlant n umezgun asdawan, neɣ ayen umi neqqar le Festival International du Théâtre Estudiantin. Dinna tarbaɛt-agi i yegla Muḥya, i yegla Muḥend Lukad, Ferḥat Mhenni, Saɛid Saɛdi, wwin-d arraz amenzu, le premier prix. Yettwakkes-asen ɣer taggara imi s teqbaylit i tt-id-uraren. D acu, amezruy yecfa-d belli d nutni i d-yufraren din. Taceqquft qqaren-as Rfed tabalizt-ik a Muḥ. Xaṭer Muḥya di zik yettarra-d akka ticeqqufin ama n Kateb Yasin, ama tigad n wugad yettwassnen, Brecht, ama d isefra n Molière d wiyaḍ, yettarra-ten-id ɣer teqbaylit, u yettak-asen iman aqbayli, ṛṛuḥ n teqbaylit i sen-yettak. Syin d afella, deg wakken yugi ad yili ddaw uḍar, ddaw leɛnaya n udabu amesbaṭli, yugi ad iruḥ ɣer lɛesker, yugi ad yili d aserdas n udabu-agi. D imi yefren ad yili berra n tmurt, ad yenfu iman-is, wala ad yerreẓ, ad yeknu zdat wugad i d aɣ-yerẓan. Mačči d tarewla i yerwel, d afran i yefren. Yugi ad yili ddaw leɛnaya n udabu i s ur yesteɛref ara. Ɣef wayagi, ass-agi mi d-usan wugad-agi n udabu, a lemmer yezmer amek ara d-yekker tili ad ten-id-yergem, ad ten-id-yessusef. Syin d afella, deg yinig yura, yessefra, yessefra s teqbaylit. Deg wayen akk yexdem, nezmer ad d-nini llan tlata yeḥricen. Aḥric amenzu d ayen i d-yugem seg uqbur, seg uqdim-nneɣ, seg wayen i ɣ-d-ǧǧan imezwura. U yefka-yas udem atrar, yemmuderniz-it neɣ tikwal yefka-yas udem i lmend n wayen i nettidir di tallit-nni i yella. Aḥric wis sin d ayen i d-yesnulfa netta s timmad-is, d isefra yexdem netta. Aḥric wis tlata d ayen i d-yugem seg yidles amaḍlan, s la culture universelle, aṭas n yismawen yettwassnen di ddunit, iddem-d ayen uran neɣ ayen xedmen ticeqqufin umezgun, yefka-yasent udem aqbayli. D acuɣer i yexdem akka? Yebɣa ad d-yezziken belli ayen akk umi zemrent tutlayin nniḍen di ddunit, ula d taqbaylit tezmer-as. Taqbaylit mačči d tutlayt yemmuten, d tutlayt yeddren, d tutlayt i izemren ad taweḍ anda wwḍent tutlayin nniḍen. D acu kan, di kra n tikkelt mi ara d-yagem kra ansi nniḍen, yettak-as udem aqbayli. D akka i yessekcem idles-nneɣ deg yidles amaḍlan, dans la culture universelle. Ɣef wayagi, argaz yecban wagi ur yezmir ara yiwen ad t-yettu. Ayen i yessefra neɣ ayen i d-yerra ɣer teqbaylit, mačči d menwala i t-yecnan. D icennayen imeqqranen n tmurt n Leqbayel i t-irefden, i t-id-yessufɣen, gar-asen d Ferḥat Imaziɣen Imula, d Yidir, d Ideflawen, d Bujemɛa Agraw, d Tullas n Ǧerǧer, d Ddebza, ḥala ismawen-nni i d-yufraren di ccna-nneɣ i t-yecnan. Ass-agi aṭas n yilmeẓyen i d-yettenkaren, ttaddam-d isefra-ines, cennun-ten, u si tegnit ɣer tayeḍ, mi ara nettmeslay ɣef wayen i d aɣ-yuɣen, neqqar am akken yenna Muḥya. Aṭas i d-yemmeslayen ɣef lbaṭel yeḍran di tmurt-nneɣ, ɣef udabu amesbaṭli. D acu awal i d-yenna Muḥya mačči am wiyaḍ. D awal igezzmen, d awal ibanen. Kra ccnan, kra ssefran wiyaḍ, netta deg yiwen wawal yenna-t-id axir-nsen. Yenna-t: di 62, teffeɣ Fransa, tekcem-d Lezzayer. Muqel yir awal yeččuren d anamek lqay, swayes i d-yezzaken lbaṭel yeḍran da. L'Algérie a remplacé la France. Hatah! D ayagi i ɣ-d-yesmektin Lezzayer i d-texleq Fransa deg useggas n 1839. Général Schneider. Twalam, yebɣa ad d-yini belli mazal-aɣ ddaw uzaglu, mazal-aɣ ddaw uḍar, mazal-aɣ ddaw listiɛmar. Lezzayer-agi akka tella, mačči nneɣ. Lezzayer taberranit ɣer yidles-nneɣ, taberranit ɣer umezruy-nneɣ, taberranit ɣer tessiram-nneɣ d wayen i nebɣa nekni. Mačči d yiwet i yellan ɣef Muḥya. Bɣiɣ ad d-smektiɣ snat n tedyanin, ahat sseḍsayent, lameɛna ččurent d anamek. Tamenzut, yeḍra-d yiwen n ugraw, un rassemblement di Fransa, i wakken ad d-fken afus i uɣref aqbayli yettnaɣen dagi di tefsut taberkant. Iɛedda-d Muḥya dinna, isla-yasen ad ttɛeggiḍen: "Ulac ssmaḥ ulac." Acu d-yenna Muḥya? Imuqel-iten akka, muqlet kan. Ini-as amzun akken leḥkem-agi, adabu-agi, yessuter-d deg-neɣ ssmaḥ, iwakken ulac ssmaḥ ulac. Adabu-agi, twalam, yenɣa-yaɣ, yenker-aɣ, yerna leɛmer d-yenna semmḥet-iyi. U yerna tin i tent-yugaren ad d-asen i wakken ad awin isem n Muḥya, ad ssizdgen yes iman-nsen. Ayagi yettɣaḍ. Tayeḍ tadyant tesseḍsay cwiṭ. Teẓram Ɛli Ideflawen icna yiwet n taɣect qqaren-as Ad yeḥlu ufeddix-iw. D Belɛid n Tegrawla icna taɣect-nni Yemma tedda ḥafi. Yiwwas Ferḥat Mhenni, imẓer d Muḥya di Fransa, yenna-yas: "Atan ad ruḥeɣ ɣer tmurt, ma akka tebɣiḍ ad gluɣ yes, ad gluɣ yes." Yenna-yas: "Sɛiɣ, yella wanda ara k-ceggɛeɣ." Imi kan d-iruḥ, yewwi-yas-d ddwa-nni azeggaɣ, yenna-yas: "Ax, awi-t i Ɛli Ideflawen." Yenna-yas: "Ad t-yexdem i ufeddix-nni", yenna-yas: "Ad yessusem ur icennu Ad yeḥlu ufeddix-iw." Yenna-yas-d tayuga n tarkasin, yenna-yas: "Awi-tent i Belɛid ad tent-ifk i yemma-s, ad aɣ-yessusem ur icennu ara Yemma tedda ḥafi." Mačči d yiwet. Ass-agi-nni ur nezmir ad d-nemmeslay, ur d-neqqar akken yenna Muḥya. Gar isefra i ḥemmleɣ n Muḥya abeɛda, d yiwen i yecna Ferḥat deg iseggasen-nni n 70, ɛla xaṭer Muḥya yenna-d tiqerḥanin, yenna-d tiquranin, asmi ulac wi izemren ad d-yini ifuḥ nnefs-ik ay izem. Izem deg imir-nni d wigad-agi d-yusan ass-agi, i yebɣan ad uɣalen d lmalaykat. Yeqqar-as: "Ayen riɣ mačči d awal, mi t-nniɣ yeddem-it waḍu, ayen riɣ mačči d uffal, ansi s-d-yekka a s-yeknu." Ayen riɣ makken i t-urgaɣ ur t-ttarzen ifassen, am yiṭij mi ara d-yessaɣ ur s-ssakadent wallen. Ayen riɣ ɣer i t-cubaɣ, ɣer i t-cubaɣ ur yelli, yezzi-yaɣ yegguni-yaɣ akken yiwen ur t-yeẓri. Ayen riɣ yiwen d udem-is, tidet zeddigen am lekfen, ameɛna tidet iɣba yisem-is, ttagaden-tt akk yimdanen. Asmi imdanen ttagaden tidet, Muḥya yenna-tt-id ɛinani, mačči s tuffra. Ɣef wayagi, ma yella yenna-yak ayen riɣ mačči d uffal, neɣ mačči d awal, nekkni ad d-nini belli ur nelli d awal i wakken ad ɣ-yeddem waḍu, ur nelli d uffal i wakken ad as-neknu, ur nelli d uzzal a ɣ-yessefsi wurɣu, nekkni d taqbaylit, d tajaddit, d tidet, u win iteddun ɣef tidet, yessawaḍ. Meskud nleḥḥu deg ubrid n Muḥya, ḥala aggaḍ ara naweḍ ɣer wayen i nessaram. Nniɣ-t-id yagi, ur as-d-alseɣ, mačči d rṣaṣ i ineqqen, mačči d aṭṭan i ineqqen, mačči d ajenwi i ineqqen, d tatut. Ma yella nettu-t, d nekkni ara t-yenɣen. Tella lmut nniḍen, ma yella yella ad nettaǧǧa wigad-agi n udabu n leḥkem-agi ad d-ttasen ar ɣur-s, ad sḥebbiren, ad rren ccfawat n Muḥya d ayla-nsen, aya ur t-iqebbel ara leɛqel. Ilaq sya d asawen Iqbayliyen anda ma llan, ad d-kksen gar tuccar udabu-agi, ismawen-agi, iswayes i la nezdi lqed, i s la nreffed aqerru. Ma neǧǧa ccaf d ddayra, ma neǧǧa Lhadi Weld Ɛli d lwali d wiyaḍ ad d-ttasen, ad uɣalen ad rren Muḥya d ayla-nsen, ayagi am akken i nefka afus deg-sen. Ɣer dimi ur d-nusa ara, ur nebɣi ad neddu yid-sen, ur necliɛ ara ma yella ur d-nufa ara aṭas n lɣaci akken ad nehder zdat-sen. Nekkni ur d-nusa ara i wakken ad nawi cciɛa. Nusa-d ɛla xaṭer Muḥya nḥemmel-it. Muḥya nettzuxxu yes, seg-s i d-ncettel nekkni s yilmeẓyen-agi kan-a, ccaf d ddayra, ma neǧǧa Lhadi Weld Ɛli d lwali d wiyaḍ ad d-ttasen, ad uɣalen ad rren Muḥya d ayla-nsen, ayagi am akken i nefka afus deg-sen. Ɣer dimi ur d-nusa ara, ur nebɣi ad neddu yid-sen, ur necliɛ ara ma yella ur d-nufa ara aṭas n lɣaci akken ad nehder zdat-sen. Nekkni ur d-nusa ara i wakken ad nawi cciɛa. Nusa-d ɛla xaṭer Muḥya nḥemmel-it. Muḥya nettzuxxu yes, seg-s i d-ncettel nekkni s yilmeẓyen-agi kan-a, deg ubrid-is ara nkemmel, nekkni ayen i yesɛan ar ɣur-neɣ azal d iseɣ. Ma yella nehder-d gar-awen d takumict, takumict n tzizwa. Menyif ad nehder zdat tkumict n tzizwa, ur nehder ara zdat weglafen n yizan i ara d-yezwir ccaf d ddayra neɣ Lhadi Weld Ɛli. Dimi ur d-nusa ara zik, d acu nesḥissif aṭas, ilaq Iqbayliyen ay atmaten, yettɣaḍ lḥal. Nekkni i yezwaren s amennuɣ n tmaziɣt, ass-agi ma tegrem tamawt di Lmerruk, asenǧeq-agi refden-t ɛinani, di Libya kif kif, anda nniḍen kif kif, di tmurt n Leqbayel, ma mačči d MAK ara d-iruḥen yes, ulac wara t-id-irefden. Nufa-d ddunit n Ṛebbi teččur d isenǧaqen dagi, yiwen am wagi ur t-id-nufa ara, ayagi kna yettɣaḍ lḥal, ilaq ad yettubeddel, ilaq Iqbayliyen ad awḍen, ad amnen s yiman-nsen belli nutni d aɣref, ad swayes ara zdin lqedd. Ɛla xaṭer ma yella yella ur neččur ara tiṭ i yiman-nneɣ, ur aɣ-ttqadaren ara wiyaḍ. Ula d aɛdaw, ula d acengu, ma iwala-k tesɛiḍ tirrugza, ad k-iqader. Ad k-iqader ucengu. Mi ma iwala-k trexfeḍ, d aḥqar ad k-yeḥqer. Nwala gad i iruḥen ad ttekkin di tfaska taɛrabt, Festival arabe n Ǧimila, d acu d asen-d-nnan? Laṣel-ik izgel-ik, win tebɣiḍ yugi-k, mel-aɣ-d wi k-ilan. Rran-t. Rebɛa abril dagi atan ur d-yettasen. Sɛiɣ arfiq-iw Kamous Hamou, Sud-Est du Maroc, il a participé à cinq festivals 20 avril. En 88, on s'est retrouvé à Douenas, à Gmenad. Il était l'unique en 88 ɣef qui l'a déwadé. Ɣef wayagi, ma yella i yellan nebɣa idles-nneɣ ad yeǧǧuǧǧeg, ilaq ad t-id-nekkes gar ifassen n yiɛdawen. Tagi tban tban. Ihi tanemmirt i kenwi i iḥeḍren dagi. Nessaram ad d-nuɣal di tegnatin nniḍen. Tanemmirt-nwen.